Ja mräkätre ye, muluda de, pa ja tuin nun, ja mräkätre yebe, Petero, matare, Vidal, tengo, ja mräkätre yebe, cultura nikwe ye bämika jabätä kwe, ja mräkätre kwin krubäte. Justamente tärä nete, nun arato Panamá te matare mun ben nete, ti cacique local, región Ñö Kribo, distrito Kankintú, nun tä matare nete. Aune kä nibi juto krubäte tibätä nete, aune ti törba niebätä munye nete, Ngäbe Costa Rica ye bäri kwin kirore abondir bare, kukwe abko ne abko den dirita, aune sribi abko bomboto akide, aune Ngöbö drekia arato, töi den diri kwe abko kukwe nikwe, aune sribi nikwe ne abko ñan raba nete kondre, aune bonuäre krubäte arato. Matare ni tä blite nete, ne ja tötikara, ja kitara bätäbe kwin krubäte. Diferencias con respecto al resto de EBAIS de Coto Brus. Parte de esas luchas es que se ha logrado que este sea el único EBAIS al que viene el laboratorio absolutamente todas las semanas a sangrar a los pacientes por las dificultades que tiene la población ngäbe, que vive más arriba en la montaña, para poder llegar aquí, agarrar un bus a las 5 de la mañana para poder ir hasta San Vito a hacerse su examen de sangre. Yebätä kä tä juto tibätä, matare ti mi blite nete, ñobätä ñan angwane ti tä sribire kia kia nete ngäbe ben.